Saˍ laꞈ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw nyiˇ taw cawˬ ve yoˬ le. Lawˉ peuˬ teˇ taw Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 5, kaˉ naˉ ehˉ 20. Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 5, kaˉ naˉ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui aꞈ kehˉ nawˬ hui hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leuˉ ve k'o, nawˬ hui mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e taˍ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 6, kaˉ naˉ ehˉ 33. Maꞈhtehˍ kaˉ naˉ uiˍ ve 6, kaˉ naˉ ehˉ 33. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˆ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon, saˍ laꞈ lonˉ Doctor Natan Perng, LBC kanˉ g'awˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh, bon pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ awˬ tan bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ laˇ pa taw, leuˆ yuˬ laˇ ve kaˍ maˍ kaꞈ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ gaˬ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ tan a le laꞈ k'awꞈ caˉ hk'aw yaw la ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ pawˆ bon pawehˇ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ taˍ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ hk'aw lo, liꞈ mehˆ lonˉ nyiˇ maˬ, dawˇ hk'aˇ lonˉ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ leh awˬ hk'e leh, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ lonˉ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ k'awꞈ g'awˬ nyi leh, hk'a dehꞈ k'awꞈ g'awˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chi teˇ pawˆ ve bon pawehˇ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ tiˉ maˇ heˆ law le. Yeˍsuˆ ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ ve hk'aw pui hk'oˆ bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo tawˇ tcuhˆ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 5 te leh kaˉ naˉ uiˍ ve 7 hk'a geh chi a, Yeˍsuˆ hk'aw pui hk'oˆ bon maˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ tcuhˆ hkawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ leh awˬ hk'e, yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ na g'a tuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ hpehꞈ ve law tehꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu g'awˬ nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, henˇ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ shawˉ teˇ geh ngaˬ hui ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ henˇ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˍ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ, maˍ tuˬ, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ geh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ hk'e ve yoˬ. Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ lawn maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hk'aw cawˬ ve le k'o, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ chi awˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve meh k'oˆ piˇ ve le. Laˇ huˍ hkawˇ chi awˬ haˍ ve le. Tcuhˉ kuiˬ ca maˇ g'a k'o, tcuhˉ kuiˬ hpfuhˆ e la ve naˉ, tcuhˉ kuiˬ ca k'o, tcuhˉ kuiˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve k'oˆ ve, chi awˬ Laˇ huˍ hkawˇ hk'aw lo tuˇ tiˉ kaꞈ doˆ awˬ laˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ awˬ lawn chi htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, tcuhˉ kuiˬ maˇ k'ai shiˍ htaˇ, awˬ kaˍ lehˉ awˬ caˉ kuiˬ a cawˬ ve law le, caˉ kuiˬ a cawˬ ve law le. Maˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi teˇ maˬ teˇ maˬ caˉ daꞈ k'ai pa taw leh, caˉ ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la law le. Ngaˬ hui Kaˇlaˇ hkawˇ k'o hk'a leh, but, yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Kaˇlaˇ hpu liꞈ hpu teˇ maˬ le le awˬ hk'aw nawˬ hui nyi nyi le. But, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve teˇ maˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ tehꞈ k'oˆ ve leh, bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, caˇ ve liꞈ mehˆ chi tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ kuiˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ tehꞈ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uˇ suhˍ htaˇ k'oˆ a ve a maˇ shuˍ daꞈ-o ve le. G'uˇ suhˍ htaˇ k'oˆ a maˇ shuˍ daꞈ-o. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve hk'awꞈ nawˉ k'oˆ a laˇ ve chi awˬ hk'a leh, g'uˇ suhˍ htaˇ k'oˆ a ve aꞈ, peu daꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ ve liꞈ mehˆ, caˇ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve tawˇ tcuhˆ kaꞈ, awˬ kaˬ lehˉ lo yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve liꞈ mehˆ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ chi a. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ ve, g'a k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ha dehꞈ na g'a tuˬ peuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ tehꞈ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, g'uˇ suhˍ htaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, taˇ te k'oˆ ve awˬ leuˬ cawˬ le. Taˇ te k'oˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ nawˉ k'o te tehꞈ k'oˆ ve le. Taˇ te k'oˆ ve leh yaꞈ hk'aˇ te k'oˆ ve, oˇ ve taˇ te, yaꞈ hk'aˇ chi ve te k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ, chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ caˉ daꞈ taˍ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ caˇ-oˆ tehꞈ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve taˇ te tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, ka naˉ uiˍ ve hkawꞈ 19 teˇ taw awˬ hk'aw lo 24 hk'a geh g'a mawˬ le. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ ve law le k'o, taˇ shaw hpoˆ k'oˆ ve law le. Taˇ shaw hpoˆ. Aˬ htoꞈ ma taˇ shaw hpoˆ k'oˆ ve le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ taˆ puiˉ ve, hpu caˇ puiˉ ve, chaw hk'aw hawˇ yuˬ g'a ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo shaw hpoˆ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi hk'aw lo awˬ leh meuˇ yawˇ awˬ g'aˇ keu leh maˍ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, taˇ shaw hpoˆ le. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te maˇ g'a mehˍ k'oˆ ve. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ teˇ geh te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve chi a. Taˇ te k'oˆ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ caˇ-oˆ tehꞈ maˇ maˍ sheˍ htaˇ, taˇ te k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ leh hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ teˇ geh te maˇ g'a. Oˇ hk'e taˇ te k'oˆ leh, maˍ taˍ ve teˇ taw g'a mawˬ ve yoˬ. Chi a shuˍ daꞈ ve Liꞈ hpu chi awˬ Luˉkaꞈ ka naˉ ve 12, 16, 21 hk'awꞈ g'a mawˬ le. Shaw hpoˆ ve, paw sha paˍ teˇ g'aˇ awˬ lawn tawˇ pa haˉ te maˍ ve awˬ lawn, caˬ ciˇ yehˬ hk'aw lo caˬ shiˍ g'a maˇ jaˇ pa taw leh awˬ hk'aw leh, hk'aˬ hk'e te tuˬ le, dawˇ a tawˆ-o k'oˆ ve, oˇ uiˍ ve caˬ ciˇ yehˬ k'awꞈ te shaˍ k'oˆ leh k'awꞈ te ve teˇ pawˆ k'awꞈ shaw hpoˆ ve, shaw hpoˆ leh awˬ hk'aw leh, hk'a biˇ shaw hpoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, g'a jehˇ-oˆ, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ-oˆ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, awˬ meh tcuhˉ piˇ ve maˇ k'awꞈ daꞈ law le. Chaw luˬ paˍ-oˬ k'oˆ ve naˉ, G'uiˬsha awˬ meh tcuhˉ ve maˇ k'awꞈ daꞈ. Shaw hpoˆ maˇ jaˇ leh ha lehˬ chehˇ-oˬ mehˍ, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ-oˬ mehˍ, jawˬ chehˇ-oˬ mehˍ k'oˆ chehˇ ve yaˇ htaˇ, chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ, nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ k'ai ve k'o, nawˬ ve haꞈ shaˉ taˍ ve mawˇ a shu hpehꞈ tuˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ, miˬguiˬ mawˇ jeˬ tiˉ shaw hpoˆ leh G'uiˬsha hpawˇ maˇ shaw hpoˆ ve chaw kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, mawˇ jeˬ shaw hpoˆ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chiˇ mvuh hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ, haꞈ ve chaw kaꞈ caˍ piˇ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ, yawˇ awˬ pon tiˉ dawˇ nyi leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ, chaw luˬ paˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ meh piˇ taˉ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hpawˇ lo shaw hpoˆ tuˬ ve htaꞈ maˍ taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ hk'aw kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ caˇ-oˆ tehꞈ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, maˇ te tuˬ ve htaꞈ maˍ piˇ taˉ ve awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo taˇ shaw hpoˆ mehˍ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ceuˬ leh hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ teˇ geh te maˇ g'a mehˍ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yawˇ taˇ te k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, taˇ dawˇ haˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ k'a maˍ piˇ ve le. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve hkawꞈ ka naˉ 27 leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo tawˇ tcuhˉ hkawˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ k'oˆ a ve awˬ lawn, hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ taˇ dawˇ haˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve nawˬ hui ve a. Hk'e k'o hk'a leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te a leh, g'a caˇ tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ tiˉ dawˇ nyi leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve taˇ te. Nawˬ hui loˍ ve a, nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ ve yoˬ k'o, Awˬ pa shiˍ ve a, awˬ g'aˇ maˇ g'a. A shu hk'e uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh, cuˇ caˇ leh te ve awˬ g'aˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'o, yehˇ ve liꞈ mehˆ teˇ maˬ le, Hpiˇliˇpiˆ shehˆ 19 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ve g'oˇ peˬ lehˬ, yawˇ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hpawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ hui dawˇ nyi ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ a ve kaꞈ hawꞈ daꞈ ve le. G'oˇ peˬ Chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve, uˉ peunˍ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui hk'e k'ai ve naˉ yoˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ hkui tcuhˉ leh chaꞈ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve, chaꞈ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve, dawˇ hkiˉ chehˇ ve, maˇ g'a caˇ la naˍ, maˇ g'a dawˬ la naˍ, maˇ veuꞈ maˇ deh la naˍ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve k'oˆ ve aꞈ, awˬ g'aˇ maˇ g'a le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve maˇ g'a, a shu hk'aw uˉ peunˍ leh, a shu hk'aw nyi hk'aˇ hk'a suh g'a te g'a htaˇ, nyi hk'aˇ suh ve, yawˇ hui ve uˉ peunˍ lehˬ yawˇ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e taˇ te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ leh miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ ceˬ teˇ pawˆ tiˉ te maˇ g'a. Oˇ hk'e taˇ te, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ jaˇ ve, g'a caˇ g'a dawˬ g'a deh tuˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ jaˇ ve, oˇ hk'e g'a taˇ te G'uiˬsha shiˍ ve tawˇ hkawˇ chi nyiˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve tawˇ tcuhˉ hkawˇ laˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ taˍ k'o te-o k'oˆ ve naˉ neˬ teˇ pawˆ le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ te k'oˆ law le tehꞈ, ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˬ. Liꞈ mehˆ yehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ awˬ dawˇ nyi gaˇ ve le. Teˇ mehˆ peuˬ teˇ mehˆ ca-oˬ k'oˆ ve mehˍ le. Yaꞈ htaˇ oˇ hkui tcuhˉ leh caˇ ve le. Awˬ ceˬ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Yehˇ ve awˬ ca-oˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, teˇ pawˆ tiˉ ca leh peuˬ ve kanˉ maˇ heˆ le. Yawˇ ve yehˇ ve liꞈ mehˆ chi awˬ hk'aw leh, imperative k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ a ve kanˉ te hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ca ve k'oˆ ve chi, teˇ pawˆ te aˉ leh peuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ liˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ca chehˇ a tuˬ ve liꞈ mehˆ teˇ maˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca tuˬ ve, ca ve k'oˆ ve chi teˇ pawˆ laˬ leh teˇ ceuˬ pon peuˬ ve kanˉ maˇ heˆ law le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'aw g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve, coˇ caˇ chehˇ ve, te chehˇ ve, uˉ hkui tcuhˉ chehˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ g'aꞈ ca ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ kaꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve, ca tcuhˉ taˍ ve, jehˇ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve, chi hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e taˇ te, chi hk'e te, chi hk'e te ca, G'uiˬsha chi hk'e te ca tuˬ ve aꞈ, maˍ laˇ chehˇ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, teˇ g'aˇ le kaꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ k'oˆ ve law le, nyi mehˆ teˇ mehˆ le, first le. Awˉ lawˉ peuˬ, chi teˇ mehˆ kaꞈ yawˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ ca-oˬ k'oˆ ve, maˇ hkawˇ k'o hk'aˬ leh uˇ saˇ piˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ te ve k'oˆ ve kaꞈ tcuhˉ kuiˬ pehꞈ leh, awˬ ti lonˉ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ aꞈ te a ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui chaw hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ te ve k'oˆ ve teˇ htaˇ, tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te k'oˆ ve law le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a nyi htaˇ kaꞈ, yawˇ ve liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve tcuhˉ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve aꞈ ca k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ ca k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hk'a shiˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ lehˉ ceuˬ k'awꞈ yuˬ hpfuhˆ k'ai la ve htaꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha aꞈ ca peuˬ k'o awˬ nu ve kaꞈ k'awꞈ te k'ai hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, naˍ baꞈ teˇ te peuˬ k'o awˬ nu ve awˬ hk'aw leh naˍ baꞈ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ te le. G'uiˬsha awˬ pon kaꞈ te, a shu awˬ pon kaꞈ te le. A shu ve a loˍ kaꞈ te k'oˆ leh te hpehꞈ ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh chi hk'e le k'awꞈ pehˬ leh awˬ k'awꞈ te k'ai la ve le. Oˇ hk'e tcuhˉ kuiˬ kaꞈ tawˆ e la ve le. Teˇ nyiˇ shehˆ awˇ te leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha pon te, a k'o nawˬ pon te, shu pon te leh, a shu ve a loˍ pon te k'ai hpehꞈ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ca ve hk'aˇ kaꞈ chi hk'e le k'awꞈ yuˬ hpfuhˆ e la ve kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'aw leh awˬ ti lonˉ le, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve aꞈ nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ te a laˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ a laˇ k'o hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ k'ai ve, nawˬ ve kanˉ hk'aˇ, nawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, nawˬ ve kanˉ te hk'aˇ peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ k'ai ve, chi hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon fuiˍ teh leh, G'uiˬsha teˇ pun teh leh awˬ nu ve awˬ pon chi a le, nawˬ hk'aˇ nawˬ te gaˇ ve hk'e te k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh, awˉ lawˉ peuˬ teh k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, G'uiˬsha uiˍ tcuh ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ tcuh ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ tcuh ve ceh tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui awˬ chehˇ laˇ-oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ chehˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh bon lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ taˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh maˇ k'awꞈ uˉ peunˍ tcuh gaˇ ve, Kaˇlaˇ hkawˇ nyiˇ mehˆ cawˬ ve hk'e le, resident chehˇ tcuh gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ president maˇ te tcuh gaˇ k'oˆ ve naˉ, chaw awˬ chehˇ laˇ. Leh ngaˬ hui geh chehˇ leh, ประธาน taˇ k'awꞈ te k'oˆ ve G'uiˬsha le. Hkehˉ chaw hk'e ceh chehˇ laˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ taˇ te k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha ca ve yoˬ. G'uiˬsha ca leh-aˬ, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ tcuh. Hkehˉ chaw hk'e le te chehˇ ve, ngaˬ hui ca bawehˇ dawꞈ bawehˇ zuhꞈ bawehˇ k'ai bawehˇ hk'a pa G'uiˬsha-aˬ, nawˬ taˇ laˬ chaw hk'e nawˬ maˇ caˉ daꞈ gawehˬ oˇ chehˇ nawˬ teh laˇ ve, bon lawˬ bawehˇ cawˬ bon lawˬ bawehˇ hk'aw ceh chehˇ ngaˬ hui ve zuhꞈ gawˬ taˇ laˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ ca leh awˬ hk'a leh G'uiˬsha awˬ liˇ shoˍ ve hk'e teh piˇ leh, ngaˬ hui ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ maˇ uˉ peunˍ tcuh ve, chi hk'e ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui yuˬ hpfuhˆ la ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca oˇ ve chi G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve nyi ma k'aw jaw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve hk'a te ve hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ chaw G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve aꞈ, ca tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ca tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e te ca tuˬ le k'oˆ ve kaꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh ceh, oˉ k'oˍ hk'aw shiˍ leh ceh, G'uiˬsha maˇ hpuˇ g'a le. Nyi ma awˬ hk'aw lo jiˆ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ ve chi oˉ k'oˍ hk'aw ceh G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ g'a k'o, shiˍ paˍ uiˍ ve hk'e k'ai ve le G'uiˬsha kehˉ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui tcuhˉ teh ve nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aˇ hk'aw lo loꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ ve le tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo, ka naˉ 46, 47 awˬ hk'aw lo, chi hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve piˉ k'oꞈ-e shehˉ htaꞈ ca ve taˇ kaˍ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve piˉ k'oꞈ-e shehˉ teˇ shiˍ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'oꞈ-e leh yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˉ oˇ ve htaꞈ vuiˬ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi, teˇ miˬ hk'aw cawˬ ve piˉ k'oꞈ-e shehˉ a shuˍ ve k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve pa taw leh oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon chi, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ k'awꞈ hawˇ baˬ sheˍ leh vuiˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve uˉ peunˍ hawˉ lo, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh hawˇ baˬ leh g'a pa yuˬ tuˬ ve yoˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yuˬ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve k'oˆ ve le. Piˉ k'oꞈ-e shehˉ hk'a shuˍ hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ g'a chiˇ aꞈ leh, g'a hawˇ baˬ tuˬ ve, hawˇ baˬ leh g'a vuiˬ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, Luˉkaꞈ ka naˉ ve 5, 11 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ngaˇ ca ve ngaˇ maˇ g'a k'oˆ ve le. Geuꞈ tsuhˇ mui-a ve yoˬ k'oˆ ve, Luˉkaꞈ ka naˉ ve 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi kaꞈ oˇ kaˬ lo laˬ leh bon ca maˍ la ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui haw loꞈ k'oˍ htaꞈ teˇ hkui ngaˍ leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ piˇ ve, bon hkawˇ maˍ piˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haw loꞈ k'oˍ ngaˍ laˇ pa taw leh awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo, Siˉmonˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le, iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh ngaˇ g'a tuˬ nawˬ hui ve geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Siˉmonˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui aˬ miˍ haˉ teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ g'aˇ hteꞈ te jaw ve htawˇ, teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw geuꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e awˬ chi hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn hk'a dehꞈ maˇ shiˍ sheˍ, ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai leh ngaˇ hpehˇ tuˬ k'oˆ piˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh Siˉmonˍ hk'e k'oˆ ve le, teˇ haˉ ma ngaˬ hui ca teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ pa taw k'oˆ ve, na yuˬ ve naˍ maˇ heˆ leh, hki ve naˍ k'oˆ ve chi, aˬ miˍ teˇ hkui g'a shiˍ tuˬ ve le g'aw k'ai k'o le. Maˇ oˬ ve teˇ k'o na yuˬ puiˉ jaˇ leh g'a ve dawˇ piˇ-a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi teˇ htaˇ maˇ heˆ law le. Ngaˇ ca paˍ Siˉmonˍ Peˍtruˆ hpehꞈ ve, teˇ haˉ ma ca oˇ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ-a kuiˬ kaꞈ yawˇ shiˍ tuˬ yoˬ naˉ, yawˇ k'ai kuiˬ yoˬ. Maˇ g'a k'o teˇ hkeh kaꞈ hk'e kaꞈ nawˬ hkawˇ htaꞈ pa taw k'oˆ ve, nawˬ shaˍ laꞈ leh nawˬ bon maˍ peuˬ leh nawˬ bon maˍ hkawˇ pa, nawˬ ve bon maˍ hkawˇ na-o ve pa taw nawˬ hkawˇ maˇ na k'o maˇ cawˬ hehˉ dawˇ leh, k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ k'awꞈ ca ve awˬ hk'aw lo hpehˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, hk'a biˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Siˉmonˍ Peˍtruˆ chi awˬ hk'aw leh oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo boˇ shehˍ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ geh lo tawˆ k'ai awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ k'oˆ law, venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'oˆ ve law le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ leh le. Ngaˇ chi ma ma g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ cawˇ ve le, nawˬ k'oˆ leh na yuˬ pa taw leh k'o, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ law, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ha tawˆ k'ai laˇ k'oˆ ve ngaˬ geh lo. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Ngaˬ hui k'o awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ. Yaꞈ sheh htaˇ ve tawˇ hkawˇ le, yawˇ hkiˬ daꞈ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve. Teˇ haˉ ma te teˇ hkeh maˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ pa taw k'ai yoˬ k'oˆ ve chi a, nyi ma sha leh ha lehˬ leh k'oˆ ve maˇ heˆ aw le. Nyi ma hk'aw maˇ sha ve hk'aw lo, teˇ gaˇ maˇ teˇ gaˇ kaꞈ a ciˉ hkiˬ daꞈ leh, ngaˇ ca paˍ cuˇ yiˍ ca piˇ la ve, ca maˍ la ve, maˇ na gaˇ kaꞈ na ve hk'aw lo te aˉ ve, oˇ ve tawˇ hkawˇ le. Chi hkui yawˇ k'awꞈ mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ Yeˍsuˆ chi yawˇ dawˇ ve hk'e maˇ heˆ law. Yawˇ dawˇ ve hk'e maˇ heˆ law. Kanˇ paˆ uiˍ ve, anˇ tuˬ uiˍ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, oˇ yawˇ k'oˆ aˉ ve, yawˇ dawˇ, awˬ dawˇ hpfuhˆ ve hk'aw lo venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve meh tawˆ k'ai laˇ k'oˆ ve, taˇ kawˆ k'oˆ piˇ ve, nyi taˍ taˍ leh nawˬ hui htaꞈ chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ tuˬ ve awˬ lawn maˍ piˇ ve le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˇ baˬ leh vuiˬ yuˬ ve k'oˆ ve, cawˬ k'o lo kaꞈ chi hk'a shuˍ lo le, hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Ngaˇ ca maˇ g'a leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve laˇ? Dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Peˍtruˆ, Yoˇhanˬ hui chi teˇ nyi htaˇ hk'a peu-eˬ baˬ leh k'ai ve k'oˆ ve chi, ngaˇ ca maˇ g'a leh baˬ taˉ leh k'ai ve laˇ? Maˇ heˆ. Ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve teˇ nyi yoˬ, chi teˇ nyi. Ngaˇ hk'a biˇ g'a ve htawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh k'ai ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca ve leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve chi, tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuhˉ kuiˬ teˇ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh k'ai ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ca chehˇ ve, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui ve attitude, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˇ hk'a biˇ g'a gaˇ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve laˇ k'oˆ ve, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˇ hk'a biˇ g'a gaˇ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˇ ca tcuh dawˇ leh laˇ. Ngaˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a leh k'ai ve laˇ k'oˆ ve kaꞈ, naˍ naˆ maˇ shuˍ daꞈ le. Yaꞈ nyi bon kaˇ shiˍ kaˇ teꞈ chehˇ kuiˬ hk'aw kaꞈ chi hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai chehˇ teˇ hpaˍ hk'a chi hk'a shuˍ cawˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o ngaˇ hk'a biˇ g'a gaˇ leh, Yeˍsuˆ ngaˇ, Yeˍsuˆ chi ngaˇ shiˍ ngaˇ, ngaˇ k'oˍ shaˍ law k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ maˍ laˇ k'o g'a k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, teˇ hkeh kaꞈ ca maˇ g'a, nyi taˍ htaꞈ ma te maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˇ teˇ hkeh ca maˇ g'a k'ai, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ca ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ca ve tcuhˉ kuiˬ chaw k'aw lo Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve htaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh k'ai ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh k'ai ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve, ngaˇ ca paˍ ngaˇ g'a maˇ jaˇ ve teˇ nyi htaˇ ngaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ leh k'ai lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ G'uiˬsha ca ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ca ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi le, oˇ hk'e taˇ te, oˇ hk'e taˇ ca, chi hk'e te ca oˇ ve le G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇ jeˬ shaw hpoˆ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve pa taw leh, nawˬ hui uˉ peunˍ chehˇ ve, miˬguiˬ hpu chi mvuhˇ jeˬ nawˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ tcuh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve nawˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ tcuh, G'uiˬsha chi teˇ uˉ peunˍ tcuh, G'uiˬsha uˉ peunˍ vaˇ chehˇ ve chi, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chi, hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ leh k'ai g'a lawˬ lawˬ hk'a gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh tawˇ naˉ ve hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve kaꞈ, chi htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Tawˇ naˉ ve kaꞈ naˉ ve shehˆ kaꞈ naˉ ngaˇ hk'awꞈ, nawˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'aˇ gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ hui ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ shawˍ nyi tehˆ nyi ve, hkehˇ maˇ hkehˇ ve dawˇ nyi ve, awˬ hk'aˇ ca ve, chi hk'e te hkehˉ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'aˇ G'uiˬsha g'aˇ va k'oˆ htaˇ kaꞈ k'o, nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ nyi leh dawˇ shawˍ leh dawˇ hkiˉ ve chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te law le. Nyi ma awˬ tawˍ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e te leh ca tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ ve hk'aw ngaˬ nyi ma hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ ca ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ htaꞈ ca ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ G'uiˬsha geh lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ tuˬ ve law htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ lawn teˇ maˬ bvuhꞈ taˍ ve hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ haˉ pui shiˍ le, haˉ pui shiˍ lonˉ shiˍ htaꞈ htawˆ chehˇ ve, tcuh te leh htawˆ baˬ htawˆ baˬ chehˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi laˬ leh, Nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ chehˇ ve le k'o, na nyi piˇ ve teˇ htaˇ, Oˇ, ngaˬ laˇ caˬ shiˉ teˇ hkeh aꞈ htawˆ chehˇ ve, laˇ caˬ shiˉ teˇ hkeh aꞈ htawˆ chehˇ ve. Htawˇ haˉ pui shiˍ lonˉ hk'aw laˇ caˬ shiˉ chehˇ ve nawˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ ve le. Hk'aˬ hk'e te laˇ caˬ shiˉ chehˇ ve nawˬ hk'aˬ hk'e te mawˬ g'a le k'oˆ ve, haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ hk'aw lo awˬ meuˇ e awˬ meuˇ htawˆ baˬ leh yawˇ awˬ leh meuˇ gaˬ leh laˇ caˬ shiˉ lonˉ, laˇ caˬ shiˉ lonˉ teˇ hkeh tawˆ la ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ awˬ hk'aw lo laˇ caˬ shiˉ chehˇ ve hk'aˬ hk'e te shiˍ ve le. Laˇ caˬ shiˉ k'oˆ ve aꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ g'a henˇ jaw ve le, by heart. By heart k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui maˇ nyi nyi k'a ve k'o, by heart k'oˆ ve chi Laˇ huˍ kaˇ laˇ hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ naˉ, Laˇ huˍ hkawˇ maˇ heˆ law le. Dawˇ nyi leh by heart, nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ nyi nyi k'a g'a ve k'oˆ ve, tawˆ la ve k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve aꞈ, laˇ caˬ shiˉ k'oˆ ve nyi ma shiˍ hk'aw tawˆ la ve pa taw, nawˇ dawˇ chehˇ pa taw leh oˇ hk'a te hk'a peu-eˬ hk'aw lo laˇ caˬ shiˉ awˬ ha tawˆ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha aꞈ ca ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ ca ve k'oˆ ve chi, chi hk'e le ve nyi ma aꞈ cuˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve, baˬ haˉ htuꞈ g'a tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve le, nyi ma shiˍ k'aw lo le. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ leh G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve ceuˬ tiˉ hpehꞈ la ve, k'oˆ peuˬ k'oˆ peuˬ maˬ hkawˇ hk'aw lo, tawˇ suh hkawˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi hteˇ ve cawˇ ve le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve aꞈ ca, awˬ nu ve taˇ dawˇ hkiˉ. G'uiˬsha uˉ peunˍ hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ hawˉ leh G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve aꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, ngaˬ hui g'aw k'ai ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ nyi nyi le, nawˬ hui lehˬ Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leuˉ ve k'o, k'oˆ ve, Hpaˍriˍsehˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ, Hpaˍriˍsehˇ leh Liꞈ hpu paˍ aꞈ kehˉ hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leuˉ ve k'o, k'oˆ ve, hk'e G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ oˇ hk'e te ca ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e ceh maˇ heˆ ve awˬ lawn le. G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a dawˇ chehˇ ve hk'a dawˇ nyi hk'a peu-eˬ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve, leuˉ leh biˇ jaˇ ve hteˇ ve cawˇ ve, ka naˉ uiˍ ve hkawˇ hk'a peu-eˬ hk'aw g'aw k'ai ve teˇ htaˇ, chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ maˍ laˇ ve, shu g'a shiˍ g'a mawˬ tuˬ, caˇ tuˬ ce ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ maˍ laˇ ve, oˇ shu nyi mawˬ leh awˬ hk'a leh, yaˇ hpu chaw nawˬ te leh awˬ hk'a leh shu hpaˇ caˇ tuˬ ce chehˇ ve law, shu k'oˆ tuˬ ve maˇ te, taˇ te. Nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ pa taw, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo taˆ, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh, awˬ g'aˇ yuˬ awˬ yanˇ yuˬ shu mawˬ leh shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve ceh taˇ te k'oˆ ve teˇ maˬ chi a, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ kehˉ leuˉ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve yoˬ. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ lo shu mawˬ leh chiˇ mvuh laˇ tuˬ pon ceh maˇ heˆ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ kehˉ leuˉ ve hteˇ ve cawˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ ve aꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ ve, ngaˬ leh bon maˬ kuiˬ hk'aw k'oˆ hk'e le, G'uiˬsha ve lehˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui a loˍ hk'aw awˉ keu tuˬ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui g'a suhˉ tehꞈ tuˬ ve k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, suhˉ tehꞈ chehˇ tuˬ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'a leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ leuˉ leh biˇ la tuˬ chi, te biˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ, te luˬ tuˬ laˬ maˇ heˆ tehꞈ yawˇ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te biˇ piˇ ve le. Shu aꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, chaw htaꞈ nawˬ maˇ g'a tiˇ pehˍ meh tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nyi ma hk'aw, awˬ hk'aw hpawˇ lo chaw htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ma le. Nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, nyi ma taˇ zuhˆ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo, leuˉ leh biˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ nyi ma zuhˆ a la k'o laꞈ haˉ, venˇbaˆ taˍ leh nyi ma zuhˆ tuˬ cawˬ k'o laꞈ haˉ k'oꞈ e leh cawˇ daꞈ tuˬ te laˇ te sheˍ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo tanˇ tuˬ tanˇ chehˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ nawˬ venˇbaˆ taˍ chehˇ cawˬ k'o haˉ g'uˇ k'oꞈ e sheˍ. Nawˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hiˉ chi laˇ hk'e g'uˇ kuiˬ haˉ g'uˇ k'oꞈ e sheˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ, hk'a caweh hk'aˬ ma a yeˇ taˍ jaˇ ve le. Awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ ceuˬ leuˉ leh biˇ lawꞈ jaˇ ve, leuˉ leh uiˍ ve hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ htaꞈ hpawˇ lo ceh maˇ heˆ le. Haˉ chawˇ paˆ taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ laˇ, sheˉ leh ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Nyi a leh kaꞈ pehꞈ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Yaꞈ te yaꞈ ve tawˆ la ve k'oˆ ve chi awˬ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo sheˉ leh leh tawˆ la ve, chi hpaˍ yawˇ k'awꞈ gu ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh biˇ jaˇ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ maˍ piˇ ve, nawˬ hui g'a kaˇ jaw ve yoˬ. Mehˆ shiˍ teˇ paˆ peuˬ mehˆ shiˍ teˇ shiˍ mehˆ, shiˍ teˇ shiˍ hk'ehꞈ k'o teˇ ceuˬ htaꞈ dawˇ hk'ehꞈ a k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, Mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ htaꞈ laˇ k'o, teˇ paˉ hk'awꞈ piˇ-oˬ ve. Ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh g'a te hk'awꞈ daꞈ k'o, hteˇ awˬ dawˇ ve, mehˆ shiˍ teˇ shiˍ k'o, mehˆ shiˍ teˇ shiˍ te laˇ k'o, teˇ shiˍ g'a k'awꞈ juˇ peꞈ piˇ k'o, le, chi teˇ shiˍ dawˇ hk'ehꞈ laˇ k'o, teˇ shiˍ dawˇ hk'ehꞈ piˇ k'o, chi awˬ liꞈ hpu piˍ htaˇ hk'e te maˍ pa taw, cawˇ awˬ dawˇ ve, le, ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ na piˇ ve, a htoꞈ ma taw maˇ cawˇ ve heˆ le. Hteˇ jaˇ ve aˬ, teˇ shiˍ k'o teˇ shiˍ k'o, teˇ shiˍ k'o teˇ shiˍ te hk'ehꞈ ve chaw hteˇ jaˇ ve nyi k'o, a htoꞈ ma cawˇ le. A htoꞈ ma taw maˇ cawˇ ve heˆ dawˇ ve le, na nyi piˇ ve le. Hk'e k'o, nawˬ aꞈ teˇ pawˆ htaꞈ laˇ, nawˬ aꞈ teˇ pawˆ awˬ htaꞈ laˇ k'o, nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ htaꞈ hk'awꞈ k'oˆ k'o, na nyi piˇ ve le. Nawˬ aꞈ teˇ pawˆ htaꞈ laˇ k'o, le, g'a k'awꞈ htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ k'o, le, shu htaꞈ laˇ ve leh nawˬ htaꞈ laˇ ve a hk'aˬ ve ciˉ heh le, na nyi piˇ ve le. A lo ngaˬ k'awꞈ vaˇ ve lehˬ ciˉ jaˇ yoˬ k'o na, oˇ hk'e maˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e maˇ cawˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve na. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh teˇ hk'awꞈ daꞈ ve chi hk'aˬ ma awˬ hpawˇ nyi k'o, awˬ hk'aw leh dawˇ cawˇ dawˇ kaꞈ maˇ cawˇ ve, hteˇ maˇ k'ai ve le. G'uiˬsha teˇ hk'awꞈ tuˬ po G'uiˬsha po teh taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, maˍ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh, haiˬ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ maˍ taˉ ve, lo leh biˇ jaˇ ve hteˇ ve cawˇ ve ceuˬ htaꞈ hk'aw pui hk'oˆ bon maˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ taˉ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh hpoˆ taˍ ve yaˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ tcuhˆ hkawˇ teh ve aꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ tawˇ tcuhˆ hkawˇ k'awꞈ teh ve chi awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Nyi ma hk'awꞈ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ cawˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ hui mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ hk'a shuˍ, nyi ma Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon chi htaꞈ g'a pa taw, yaꞈ nyi chi hk'e le teˇ geh hpoˆ taˍ leh, G'uiˬsha, Awˬ pa-oˬ tehꞈ kuˬ leh oˉ k'oˍ pui hpehꞈ ve yoˬ. A htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw leh Awˬ pa-oˬ tehꞈ kuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw leh Awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui Awˬ pa-oˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ chiˇ k'o Awˬ pa geh maˇ gaˬ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh aꞈ cuˇ a k'o Awˬ pa geh gaˬ-e ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ ngaˬ hui g'a peuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htawˇ, hpaˍ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha htaꞈ Awˬ pa-oˬ tehꞈ kuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha Awˬ pa maˇ kuˬ le. Kuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ htaˇ, Awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ pa taw, Awˬ pa geh k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui ca peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htawˇ kaꞈ mawꞈ k'aw teˇ maˬ tiˉ G'uiˬsha htaꞈ Awˬ pa-oˬ tehꞈ kuˬ leh, teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh g'a htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ca ve hk'aw lo G'uiˬsha bon kanˉ teˇ geh te g'a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ teˇ geh bon hkawˇ chi hkawˇ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ le. Bon jaˇ ve yoˬ.